Hai guys, bertemu lagi di channel R9S. Oke, sekarang saya ada di sawah padi. Beginilah keadaan kami di sini, kawan-kawan. Saya tolong saya punya ipar. Kami kasih lapos tu padi. Kalau Melayu apa? Kasih lapos, kasih empas padi. Oke, yang lain pula potong padi. Oke, beginilah keadaan kami di sini, kawan-kawan. Ini orang kuat. Inilah orang kuat. Ini kasih empas padi, ipar saya. Oi, kuat tu. Nah, logot-logoton, Bajai. Logot-logoton. Nah. Oke, kami senangan. Itu saya punya. Tahun 2024. Itu saya punya mertua. Penghabisan. Mertua saya. Ini ipar saya. Ya. Oke, ini saya punya mertua. Tapi tolong di sini. Penghabisan do mongomot tadi. Ini anak buah, anak buah. Alah, bateri saya pun 3 peratus lagi. Sampai ka 8 minit ni kalau gini? Tadi saya ada di sebelah sana. Oke, tadi saya di sebelah sana melerai padi, tadi sudah siap. Tinggal bibit lagi tu, itu bibit. Ada satu lagi di atas sana, sebelah atas sana. Tapi belum lagi kami ketam guna tangan. Mungkin besok-besok atau besok lusa. Ini ipar saya juga. Oke, dorang sebelah sana. Ada anak saya juga pi tolong sana. Oh ya, tu YouTuber Romi. Ini YouTuber tu Romi. Ini saya mertua. Itulah dia orang di sana. Sebelah bawah lagi. Dia orang sebelah bawah belum siap juga. Kebanyakan yang sudah siap lah. Oke, sebelah sana di bawah sekali sudah siap semua. Hai, Udan. Hai. Bro. Hai, tiada sarang burung sini. Tiada sini. Oi, janganlah. Mau potong padi dulu. Mau potong dulu padi ni. Jumbo. Eh, tengok sini dulu. Jumbo. Eh, jangan gitu. Eh, kau ni. Oke, sekarang kami rehat dulu. Menunjukkan jam 5 lebih. Jam 6 mau pulang sudah ini, mau mandi, pi kerja. Bapak. Jangan kacau Bapak, jangan kacau Bapak. Bapak. Menigup-nigup dulu. Oh, kirai daun lah. Rehat-rehat dulu. Oke, kawan-kawan. Oke, sekarang jam 6 sudah. Jadi saya pulang dulu. Mau mandi dan bersiap-siap untuk pergi kerja. Dia orang masih di sana ya. Tuh, nah dia orang. Dia orang masih lagi. Sekarang siok betul buat kerja kalau petang-petang macam ni. Cuaca pun bagus. Tu ipar-ipar saya. Logot-logoton no kayu. Mogugulu oku. Eh, jangan main-main. Oke, kawan-kawan, demikian dulu video saya pada hari ini dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe sebab subscribe itu adalah gratis. Bye-bye. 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 Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise